Kuytsa Gemina Reinoso, paykunapa kawsayta rikuchiripan. Kaymi kapan Kuyak Raymi. Ari, pueblo Kayampimanta ñusta tiya tukunapa kawsaykunata rikuchishpa kakripan. Tayta mamakunaka rin kashka nachu makipurankapa. Chaypika nachu taytakunamanka na kullkipika pagan kashkachu nachu? Na chay kullkita kun kashkachu. Chaypika, Melchora, Melchora. Chaypika taytakunaka. Ala, tayta wañushka. Chaypika Melchora, Melchora. Shuk puncha tayta Eusebio tutamanta llukshishpa rishpa ña kay chishika. Tayta wañushka. Puñuy, tayta, puñuy. Wasiman chayashpaka warmitapash makarka nachu. Warmita makashka kipaka ña puñunkapa siririrka. Ala, tayta. Tayta! Tayta, wawa wañushka, tayta! Ay, ñuka wawito, ñuka cosito, ñuka warmiku, ñuka wawito. Chaypika tayta Eusebioka paypa taytakunaman willankapa kallpanka. Imashpata wawata wañuchirkanki, malcriado? Chaypachu kasarachirkani? Rinri rukuta mikuchisha. Mama, kanpa churika wawata wañuchirkani, kaypi wakakun. Ala, haku, suwakashpaka haku. Chayka taytakunaka ña kutin wawapa achik taytakunaman willankapa rirka. Imashpata wañuchirkanki ñuka ahijadata? Ama, ama machankichu. Rantinkapa rirka ña shinallata. Ñuka ahijadata wañuchipashka. Kay golpe kapan, comadreta rikupay. Atawata rantinkapa rishun. Haku, haku, haku rikunkapa atawata. Ñukanchik ahijada wañushkaka llakimarkanchik ñukanchikka, shina familia wawakunata apashpa rishun. Haku, tayta. Hakupay, kumpashpa ripay. Chaypa kipaka ña atawata rantinkapa rishpaka, chaypi mishakumi karka nachu. Payka na rimanchu karka kichwa shimita. Paykunaka kichwapimi rantinkapa rishpaka nachu. Shamupanimari atawakuta rantinkapa. Na yachashpaka runakunataka nalita rimayta riman nachu. Piña piñami, ñashina katun. 150 sucreku faltapan. Paykunamanpash kullkita mañachishpaka yapalla shina intereskunawan mañachipan nachu. Kayamari vacakuta hatukrinchik, chaywan ña pagankapa shamushunmari, porque shinallata kullki mañachikka kunan kaya ña kutin tikrachinki nishpa mañachin nachu. Shinami ña wasiman rikupan nachu. Atawata rantishpa ña wasiman rikupan. Comadrita bonitica, atawata sirichipay, comadrita, compadrito. Sakirichunmi shina tushushpa rina kashka nin nachu. Taytiku Diosta mañapashunchik, Dios Yayapa, Dios Churipa, sumay samaypa shutipi chashna kachun. Hawa pachapi Yaya, Taytiku Dios bendiciashka kachun. Dios Yayapa, Dios Churipa, sumay samaypa shutipi chashna kachun. Chayka wawakuna, kunanka enterrukrichik. Sacristanta apashpa ripani, pushtuta rikuchichun panteonpi, pushtuta sacristanmi rikuchinka, sinoka na valinchu. Richilla, enterronkichik. Tushu, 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 tushu. Kushikushpa cieloman wawata kachashunchik, compadrekuna. Cielomanmi rina kapan. Ahijadotaka alli shina markanchik, ala, tinishpa sakichu. Ama kari shina kachu. Mamaka kari shinama karka, chaymi wawata wañuchirka. Achi taytatapash, yayatapash. Chaymi, chaymi. Pichaywan pishkukunapi chaymi. Ñuka wawito, ñuka cosito. Ay, ñuka wawito, ñuka cosito. Ay, ñuka wawito. Mamita. Igualta mikupashunyari. Ñuka familiakunata kayamupay. Ña wasiman tukuylla tikrapan, nachu? Chaypi ña wasipi ña shinallata mikunakunata, upyanakunata, kaya yakukunata kushpa, ña tukuylla ayllukuna machashpa ña. Bailapashun, compañero. Tukuylla ña familiakuna wasikunaman tikran. Ama kashna shina kankichu. Kayshuktaka ama wañuchipankichu. Yupaychani, mashikuna. Ari, paymi kaparka Jimena Reinoso, ñukanchikpa suktaniki candidata. Payka pueblo Kayambi ukumanta chayamushka kapan. Esta comandante kapan Cynthia Chávez, payka ashtawankarin kaypi rikuchipakripan, kaypi rikupashun, más bien imakutacha rikuchikripan, ashtawankarin con atención rikupashun, participapashun. Ari, shinami kapan, ashtawankarin Cynthia Chávez mashi, payka kay Cercado ayllu llaktamantallata rikupan, shinapash makikuta waktashpa chaskipashunchik. Imashinami Cercado ayllu llaktapi kawsakunatami rikuchishpapash kanakupanka. María se puso a preparar el cucabi. Juan se puso a alistarse para ir al terreno con el azadón para preparar la tierra. Y así sembrar los alimentos de la Pachamama. Kay pachapika rikunakupanchikmi imashinata tutamanta pachakunapi Juan shinallata María tutamantata hatarishpa tarpunkapa rinakukta. María mashikuka ñami kay kukawikukunata aparishpapash ña kay allpakukunamanka rinkapashka. Shinallata tayta Juan, ari, payka ña allpakuta sumakyachinkapa, pichankapa, ña shuk shuk murukukunata tarpushpa kakunkapakmi ña listo kaparka. Tarpushpa kanakupan. Kay pachapika sarakutami ña tarpushpapash kanakun. Esta es la presentación de la séptima candidata, Cynthia Chávez, que representa a la comunidad El Cercado. Kuytsa tiya Anaela Guamán, Natabuela llaktamanta. Ella es Anaela Guamán, representando orgullosamente a su pueblo Natabuela. Ella viste una camisa larga de lienzo bordada en el pecho y mangas muchas flores, las cuales representan la naturaleza viva en sus colores llamativos. Sobre su cabeza, una tela de lana color blanco y su sombrero tradicional usado en ocasiones especiales. Usa un anaco de color negro que llega a sus tobillos y sobre su cintura va ceñida una faja bordada de varios colores que representan su personalidad. En su cuello y muñecas usa hualcas de auténticos colores que resaltan su belleza. La mujer natabuela desarrolla varias actividades muy importantes para su comunidad, entre ellas la artesanía, crianza de animales y la siembra de varios productos como granos, hortalizas y frutas. El maíz es su máximo representante en la siembra, cosecha y su tradicional gastronomía. Con sus manos siembra las semillas como símbolo de fertilidad y abundancia. También cumple su rol fundamental en la familia al ser esposa, madre y guía de su hogar, asumiendo la crianza y educación de sus hijos en valores y respeto por su comunidad y sociedad. Entre sus tradiciones más importantes está el agradecimiento al dios Sol por la abundancia de sus cosechas, compartiendo todo entre familia y comunidad de sus alimentos y bebidas más significativas, como lo es la chicha de jora. Dando así a conocer la cultura de su pueblo y la importancia de su herencia, Anaela se despide agradeciendo por ser parte de esta bella celebración.